Fakaalofa lahi atu, ko e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, kua talia tuai he Fakatufono e taha fakaholoaga ke tanu hifo e tau lapa simeni kona po ke asbestos ke he motu, ka e pehē mai, to fai onoonoaga agaia ke uta kehe foki mai he motu. Kua talahau ai he tohi kupu lahi he Fakatufono ko Richard Hipa, kua fai magaaho tuai he fakatutala, mo e lali ke fai tauteaga ke he tau lapa simeni nei. Kua ha ha i ai foki e tau manatu tupetupe mai he tau matakainaga he matakavi i Huihui, ha ko e tokaaga he tau lapa simeni ke he magaaho nei, mo e kua liu tuai e Fakatufono ke manamanatu foki ke fai tauteaga. Ko e tau kumikumiaga ke he uta keheaga ke liuaki atu e tau lapa simeni nei ki Niu Silani, mo e kua amanaki ai e Atu Luga ke taute ai foki, kua lahi e onoonoaga ha lautolu ke he tau tupe ka fakamole, mo e fai magaaho to moua e puhala kua lata tonu ke uta aki. Ka e fakatumau agaia e Fakatufono ke kumikumi ki ai. Ko e magaaho nei, kua gahua ai e faahi takatakai motu mo e tau iki pule ke kumi puhala ke tamai aki e tau koloa puipui, ke lata mo e fakaholoaga gahua, mo e amanaki foki a lautolu ke tenetā ke kumi tagata ke lagomatai ke he matagahua nei, ka e gahua i lalo hifo he levekiaga he faahi takatakai motu. Kua pehē mai e tohi kupu lahi he Fakatufono, kaeke kua moua mai e tau koloa nei, mo e fakatokatoka e fakaholoaga gahua, to liu ke kamata, ka e mailoga lahi he tau gahua ne kua amanaki ki ai. Nākai la mahino ko e amanaki ke kamata fakagahua a fē, ka e fakatumau agaia foki e tau fakatutalaaga mo e tau pule fonua ke he matakavi ne kua kitia to hagahaga mitaki ke tanu hifo e tau lapa simeni nei ki ai. Ko e falu a tau vala tala mai he fonoaga ke 43 aki he tau takitaki he atu Pasifika, ko e Forum, ne fakahoko ai ke he Atu Luga. Kua amanaki e falu a tau motu ikiiki ke holo ki mua e tau fakalaulahiaga mo e tau lagomataiaga kua maeke ke moua mai he motu ko Saina, ha kua kitia kua kamata ke lahi e tuaga ha lautolu ke he atu Pasifika. Talahau ai he Palemia he motu ko Toke Talagi, kua fita ni a Niue he fai monuina kua moua mai mo e fakalaulahiaga ke he malē vakalele, fakaholo ki mua e tau puipuiaga ke he malē vakalele, mo e amanaki foki ke fai fale tali fenoga ke talaga mo e tau tupe foaki mai he motu ko Saina. Kua muitua foki e takitaki ha Samoa mo e tau talahauaga ke he hagahaga mitaki he tau puhala lagomatai kua maeke ke moua mai ia Saina, ke lata mo e tau motu ikiiki, ne kua loga e tau mena kua kitia kua holo ki mua. Ko e fakavēaga manatu he fonoaga nei, ko e atu motu Pasifika he moana puke lahi, mo e tau kamatamata ke lata mo e atu Pasifika. Kua mailoga e laulahi ke he tau vala tahi he tau motu ikiiki, mo e kua lata ke fai onoonoaga ke he tau puhala kua maeke he tau motu ke fakaaoga e tuaga nei ke lata mo e fakalaulahiaga. Mo e ko e Atu Luga e taha he tau motu fakamua ke fakamooli ai e taha matafakatufono ke lata mo e tau matagahua ke keli hake e tau makaoho mai i lalo he toka. Ko e talahauaga he hagai takitaki he Atu Luga, kua taute ai e tau matafakatufono nei ma e tau puipuiaga ke he tau puhala ne kua maeke ai ke taute ai e tau kumikumiaga ke lali ke keli hake e tau makaoho ne kua toka ai ke he tau vala tahi he tau motu takitaha. Kua fakailoa ai foki he takitaki he motu ko Australia, kua amanaki ai a Australia ke foaki ai 414 e miliona tālā ke fakaohooho ai e tau fifine ke hūhū atu ai ke he tau fakaholoaga fakapolitika, ke fakaholo ki mua foki e tau fakaholoaga fakalaulahi mo e tau puipuiaga mo e tau fifine. Ko Julia Gillard, ko ia e fifine fakamua ke takitaki ai e motu ko Australia, ti pehē a ia, kaeke ke fakatatai e tau tutūaga he tau fifine mo e tau taane, to maeke foki ke lagomatai e tau fakalaulahiaga he kautū ke he tau puhala moua tupe. Pehē foki a ia, kaeke kua tufatufa fakamitaki e tau gahua fonua ke he tau fifine mo e tau taane he lalolagi, to maeke ai ke lalafi atu ki ai 150 e miliona tagata kua maeke ke fagai fakamitaki. Pehē nā falu a tau matakupu ne kua fakatutala ke he fonoaga he tau takitaki he atu Pasifika, ka e amanaki e matakau ha Niue ke liliu mai a pogipogi, amanaki foki e tagata fakapuloa tala he BCN ko Mona Ainuu ke fai fakalaulahiaga ke he tau fonoaga ia, ke he tau vala tala tutupu he faahi tapu ka hau. Ko e faahi tapu nei, hane fai gahua e faahi gahua hila ke he taha he tau enisini, ha kua hoko mai tuai e magaaho ke taute mo e fakafoou ke lata mo e tau fakaholoaga gahua. Tokoua e pulotu enisinia mai he kautaha Gough Gough and Hamer, ne kua o mai ke taute e tau gahua nei, ka e maeke foki e tau tagata gahua faahi gahua hila mo e faahi papuliki ke fakalataha foki ke moua falu tau fakaakoaga fakalaulahi. Ko e ua lā e palagi ne mai i New Zealand, ne mai he Gough Gough and Hamer, ko laua hinei ke ua e faahi tapu ke gahua ai ke he inisini nei. Ti ko e inisini nei ne tuku he tau 2006. Hoko mai e magaaho ke fakafoou e tau vala ha. Oti foki e top tuning, ka kua hoko ke he magaaho nei. Onoono ke he lahi e vela ne fuel ne fakaaoga. Ko e recommendation mai a lautolu ne talaga e tau inisini ko e lata mo e 1.2 million litres, kua lata e inisini ia ke overhaul. A tautolu mogonei, ai gahua lahi ha ke tuga pē ke mamafa atu mo e kavega. Ka e mogonei ko e 1.3 million litres ne kua fakaaoga e ia. Ti hoko mai e magaaho haana ke taute e fekau nei. Fuafua ke lata ke taha ke he ua e faahi tapu ka e liga hoko ke he mataulu faahi tapu ka hau, kua manako atu ke fakamoui e inisini. Ka ko e magaaho nei, kua oti e vete fakavalavala he okioki faahi tapu kua mole, e laua mai ne laua oti gahua mo e tau fanau ha tautolu ne gahua ai, ke tau fanau, tau tagata gahua. Ai magaaho nei kua liu tei ke tukutuku e tau vala, ti amanaki ni ke maopoopo, okioki faahi tapu mo e mataulu faahi tapu foou. Ko e katoatoa he tupe ne fuafua ki ai ko e 150 e afe, ne kua fakatoka ai ke lata mo e gahua nei. Onoono ki ai ha liga maeke foki ke tō hifo, ka e nofo e kavia e tupe, nofo e 140 ke he 150 e afe. Falu valavala he kitia he magaaho nei, mitaki agaia ni ke fakaaoga. Falu vala e fakafoou. Ka e pihia e tupe ne fakamole, mai he NZAID Asset Management ha tautolu, ne fakagahua ke he tau tupe ne moua ke fakagahua ke he fekau nei. Ko e onoonoaga ki mua, ke lata mo e levekiaga ke he tau koloa tāvili malolō hila, ko e fuafua ke 10 ke 11 e mahina, to taute foki taha e inisini, ti fano fakapapahi ni pihia, ato maopoopo oti e tau inisini ne fā, ke holo mitaki e tau fakaholoaga hila mo e nākai mole lahi e tau lolo oela. Ko e manako foki ke fakaaoga e tau fakaholoaga pehē nei ke moua e tau fakaakoaga ma e tau tagata gahua, nākai tuga he tau magaaho kua mole, ne kua fa mahani ke fakafano hifo ni e tau masini nei ki Niu Silani, mo e taha ni e tagata ka moua e tau pulotu. Kaeke ke ta mai e tau pulotu nei ki Niue, to fai iloaaga oti e tau tagata gahua he faahi gahua hila mo e papiliki, ke felagomataiaki ke he tau magaaho i mua. Ko e faahi tapu nei, ne kua tuku ai e tau hatakiaga ke he tau tagata mai he faahi gahua vai he motu. Ko e faahi tapu kua mole, ne kua fifili he faahi Disaster Management Council ke tuku e fakailoaaga kua hoko e motu ke he magaaho kua tō e lā. Ti ko e manako ke mailoga he tau tagata e tau puipuiaga. Mailoga lahi ke he magaaho nei ke he magomago he ha tautolu a kelekele foki ni, ka ko e ha mautolu a faahi vai, mahuiga foki ni ha mautolu a gahua mo e tau mena ne fakatutala mo e fakapuloa atu ke he tau tagata he magaaho kua mole he letio ha tautolu, pihia foki ni ke he tau lakau hila. Hagaao ia ke he tau fakaaogaaga ha tautolu ke he vai ke he magaaho nei. Kakano ni ha ko e magomago ha tautolu a kelekele mooli lahi. Ke he tuaga ha tautolu a vai mitaki, lahi e vai ke he ha tautolu a lalo fonua, ka ko e tau puhala ni ke fakaaoga, ka e ha i ai foki ha mautolu a tau puipuiaga ke he fakaaogaaga he vai i lalo fonua, ko e fiha ha mautolu ne maeke ke ta hake mai i lalo. Ka ko e mena lahi ni ha mautolu ia ne manako ke mailoga e tau tagata ke he magaaho nei ke he ha lautolu a tau fakaaogaaga mo e ha tautolu ni a tau fakaaogaaga ke lata mo e ha tautolu a tau momoui, ka e nākai pehē a mautolu kua fai lekua e vai ha tautolu po ke ha. Ko e magaaho foki a nei ke fakaaoga e tau puhala ke lagomatai ke fuifui aki ai e tau akau he tau kaina, he talahau mai he faahi gahua vai. Tuga e fakaaogaaga he tau vai mai he tau masini unu, tapu holoholo kapiniu ke fuifui aki e tau akau ke he tau loto kaina. Ko e falu a tau hatakiaga ke uta kehe ai e tau mataulu hosi mai he tau tepe ka oti ai e fakaaogaaga. Ti nākai la mahino foki ko e fiha e leva ke fakagahua e tau puipuiaga nei. Ke uta nei a tautolu ka he magaaho nei ke he tau onoonoaga he fakatufono ha tuga ia ke he faahi Met Service ka ha ke he ha lautolu a tau fakapuloaaga ke he tuaga ha tautolu a tau uha. Ke fēfē ka ha ia o atu he hala ka ko e tau mena nei ha mautolu mena fa mahani tei ka ha. O atu a mautolu kitekite kaina he tau mahina ne toe, pihia foki ni ke he tau faahi tapu fakamua mo e faahi tapu nei. Loga agaia ni e tau tama kaina ha tautolu ne kitia ai e tau tama tepe, tau hosi ne pokia ke tamau, to mai ke gahua po ke o he aoga, ha mena laulahi a tautolu ka o mai oti ke gahua mo e aoga ti ai kitia e tau mena pihia ne tupu i kaina. Ka e ke magaaho nei he o atu mautolu kitekite kaina e tokologa foki ni e tau tama kaina ha tautolu ne toka noa pihia e tau tama vai tafe. Ka e ole noa ni ka ha ke pehē ke manatu ke uta kehe e ulu hosi haana po ke to hau e gahua. Tau mena ikiiki pihia ha tautolu ne onoono ki ai, mo e onoono foki ke he tau puhala ke fuifui ake e tau makau ha tautolu he tau kaina. Kua fita foki ni e faahi gahua he ole ke he tau tagata kaeke ke kitia ha vai kua tafe noa ke he tau maaga po ke tau kaina, po ke tau mena kua malona, kua lata ke matutaki atu ai ke he ha lautolu a faahi gahua. Kakano ni ke tumau e holo mitaki he tau lakau hila ke tufatufa e vai, mo e fakaaoga ai e tau tagata oti, mo e nākai maha e tau tula vai ke he tau maaga. Kua lahi e nava he tau iki fakafili ke he mahifi he tau fānau ke taute mo e talahau ha lautolu a tau fakamatalaaga. Mua atu ke he hokulo he tau manatu mo e tau kumikumiaga ne kua taute. Ko e tau fetoko ke lata mo e tau fakamatalaaga faka-Peritania he tau fānau vahega 7 ke he 9 he aoga tokoluga ne fakahoko ai ke he aho i ne afi. Kua loga mo e kehekehe e tau matakupu ne kua fakamatapatu ki ai, moua e tau manatu he tau fānau ke he tau moui fakafuata, falu tau mena tutupu ke he lalolagi, ke he tau hikihikiaga he tau matagi, tau tū tonuhia he tau tagata mo e loga atu foki. Ke he fufuta fakapā he vahega 7, kua tū tolu ai a Teresa Hipa mo e haana fakamatalaaga ke he dengue fever, tū ua Saraia Magaoa, kua tutala a ia ke he aho Kerisimasi. Ka ko ia ne kautū ko Haven Siosikefu mo e haana fakamatalaaga ke he fakaalofa. Ke he vahega 8, ko e fakamatalaaga he tama fifine ko Gemma Parker ne tū tolu, onoono a ia kua lata nakai ke fio e tau lotu mo e tau fakaholoaga fakapolitika. Tū ua a Shailene Tohovaka ke he haana onoonoaga ke he tū tonuhia he tagata. Ka ko e tama fifine ko Selina Togatule, kua mua atu e fuluola haana fakamatalaaga, kua fakamatapatu ai, ko au ko e anoiha. Kua tutala ke he haana onoonoaga, mo e tau mohe miti, e tau manako mai he moui nei. Ko e fufuta fakahiku ke he vahega 9, kua fuluola foki e tau manatu fakakite ha lautolu. Ko lautolu ne kua kautū ke he aho, tū tolu kua lahi e vihu ti tokoua laua nei kua moua, ko Janice Kaifoto, ko e mataulu tala haana, ko e tau fuata he vahā nei. Audrey Ruthie Parker, peer pressure. Tū ua a Taveli Pavihi, tutala a ia hagaao ke he Facebook. Ka kua kautū a Ricardo Williams, mo e haana fakamatalaaga ke he hikihikiaga he matagi. Kua lahi e uka he tau gahua he tau iki fakafili, ha kua lahi e hokulo mo e mitaki he tau fakamatalaaga he tau fānau, mo e fakaohooho a lautolu ke fakatumau ke pihia, mua atu ke he tau fānau taane, ha kua toko gahoa kua hoko atu ke he tau fetoko he tau nei. Fakaoti mai hanai ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, ua nimo ke hoko atu ke he aho fakatātā he maaga ko Tuapa, ke he aho Faiumu, ti amanaki foki ke feleveia, pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu ke feleveia.